Hello, me kambura kutja mu ri nawa. Ngatu kambure kutja u nomuza mumwe ngwa vera, nu? Hi na kumuhingira omuza mumwe ngu ri mohosipitala, ngu ri mozostori zokutaurwa poo nao. U kara nomuza mumwe uriri, eye rumwe ngu ihamwa otjiuru. Nu hi na kuhingira o migraine, mena rokutja o migraine omundu tja ya kohosipitala poo kozonganga ze tja vi omundu ngu no migraine poo zopela karive ndo nu. U kara nomundu rumwe ngu ihamwa uriri. O ha kuya mbo ndino ndi ma ihamwa otjiuru, muhuka ma ihamwa etambo, muhuka ma ihamwa okuoko, muhuka ma ihamwa. U tjita, o uta ondjenda nu, o tja mbwae tjiri Marcela, kwetu Marcela e mu vera ndino, o tja nambano omundu u na pu ye uriri. O ha kuya ndino ndi pe notjikwaye tji, muhuka o ya nao, nao, nao. Ovandu mbo, pe nomutjise mbu tu tja vi Munchausen syndrome, hi nembo mOtjiherero poo mOtjimbanderu. Ovandu mbo, ovandu mbe vanga okuṱirwa ondjenda, mena kutja vi tji pe hi na ndjenda, e katjiwa kutja vi nga tjite vi, me tja vi nao. Nu noho oiri imwe omundu ka tjitire owina opetapi. U kara nomundu eye tje ri uriri, a munu kutja vi ombango, Marcela ma yandja ombango komundu warwe, okutja u sokupaha okamwano eye ku ma pewa ombango. Nambano eṱe mombazu yetu poo moundu wetu, omundu tja vere toho tu sekama okataa omundu, okuhara pe nomundu omupa ombango, omundu andae a kongomoka toho, noho a kengama toho tjomundu. Nambano omundu ngo umwe ngwi, eye tje he na vandu, otje kara ma ihamwa. Ndinondi otjiuru, mbwae hi pendukire ndinondi uriri otjiuru, ndinondi tja tjiti vi, ndinondi noho hi na mba penduka, ombura ndja kapita mba ri moumba wohauto, nambano tji mo tara etambo ra kotoka. Mara tji mo tja vi nu ngatu yende konganga, poo tji mo tja vi nu ngatu twa po o appointment okuyenda ukamuna onganga yetambo, omundu ngo rumwe u panḓa uriri, poo eyuva ndo wa veruka. Poo tja i, u vanga okukahita erike, u kahingira pe nonganga, onganga rumwe i mu pa ozopela uriri, kutja, "Okay, fine, me ku pe ozoantibiotic, poo me ku pe o painkillers." Eye tji me ya konganda okuyekuserekarera, u serekarera kutja vi, kako onganga ya tja vi, tjiri, hi sere okuryanga, hi sere okutoora oviṋa ovizeu, hi sere okutjita vi, hi sere okutjita vi, me so okurya ovikurya mbi, na imbi, na imbi, na imbi, na imbi. Na mena rokutja vi, oviṋa mbi, u tjiwe kutja vi, eṱe ovandu mbu twa suvera ovandu, eṱe ovandu wovandu, okutja ndo wa zu ka pe nomundu ngu he ri nawa, tu yandja ombango nu tu vatera nu, kutja omundu ngwi ma veruke. Okutja otjiṋa tjo nu, ombango ndjo, o sympathy ndji tu yandja komundu tja vere, omundu ngwi otjiṋa tji oke kaendera. Oke kaendera. Nambano hi na kutja vi arikana twende ngo mu kauta okuhingira ovandu, mu tjite vi, ona ndji i kaa po mena rokutja vi, rumwe omundu ngwi tja ri omuṱiṱi ko na kutjiwa, rumwe wa ri nokuhena okupewa ombango. Poo rumwe wa kara moruveze karive ndo, handje rumwe ke na vandu mbe yandja ombango ku ye, nganda a kamuna kutja vi nangwari ami tji mba vere ovandu tji ve ya nu. Okutja ona ndjo, it's called Munchausen syndrome, nu otjiṋa tji tji matji yenene okupangwa iyo zo psychologist poo zo social worker, eye pu ma yenene okuyenda okukahaama pe novandu mbu mave zuu kutja vi hapo nu otjiṋa tji tji yetwa i ye poo ongwaye tji u muna nai, nambano ngatu tji pange vi. Ondo zopela morutu ze eta ouvere. Ngatu tje vi hi na tjiuru, e na ozopela zotjiuru kondjara. Me hee okaozera nu, okutja nambano omundu ngo rumwe tja ha ri, otje na ozopela nḓa, ove ongoye momundu e ma kondjisa okuseuka uriri, nambano o uruma, o tjiti vi, okamburu wafa, arikana tji u nomundu ngu ri nai. Tara kutja vi, tjiri, tjiri omundu ngwi rumwe u nomutjise karive mbo. Tara omundu rumwe tje nokangera toho, u nokangera. That is a given, omundu ngo okutja u yenda u kapangwa, u yenda koze chemo poo tjita vi, mara rumwe tji u nomundu ngo uriri ngu ura ozopela, tji mo i kostora, arikana ke ndji randere ozopela zopehuri, poo ke ndji randere ozopela zotjikwaye. Mo munu nao oiri imwe omundu ngwi u riverisa okupewa ombango. Nu noho ndovazu mo puratene okananga, nu rumwe u novikaṋena karive mbi, tji mo yenene, twende kozo social worker nḓe ri popezu, u kahaame, u tare kutja vi otjiṋa tji rumwe tja utira pi, orondu pe nondwi nu ndji ri po ndja tjiti kutja vi u kare nai, poo pe notjiṋa tji tja eta kutja vi u ute okupaha ombango momiano karive mbyo mbi he ri oviveruke kove, orondu otjiṋa tji tji kara po muhukaandina, ozopela nḓu mo nu maze eta omutjise morutu. Nu noho ka aruhe omundu eye tji ma kakara nombango yokukuvatera, orondu ovandu, omundu u kaurwa, omundu auhe u kaurwa, ma tja, ae, mbwae ngwi u kara nao a muvera ndo uriri, o ha kuna wa vera, o ha kuna wa vera. Ona ndjo tji yeta omazenge momundu ngwi, a kasana ayo wa nambirahiwa, ka vangwa, posia rumwe otjiṋa tji tji ri momuinyo we poo mouruvi we kutja vi, e u hepa ombatero yarwe ndje he ri indjo yozopela poo yokuvangwa, okuvangwa poo kuhena kuvangwa, okuṱirwa ondjenda. Okutja arikana kengeze pe novandu mbe ri nao, nu noho pe novandu mbe yenena okuvevatera kutja omundu ngwi ma veruke, ne? Omundu ngwarwe noho me hakahana okutwa po uriri, pe ya rumwe okaa nomunene ngu ungurisa omuatje kutja ma pewe ombango, okutja u verisa omuatje, omuatje uriri a pewa omuti wotjindjimbo, omuatje uriri a pewa omuti wopehuri, omuatje ngo tje vera uriri, mena rokutja vi ma vanga ombango noho nu. Kutja mbwae ovandu ve ndji ṱira ondjenda, matjiro ke nyandja oka 200, ngwina we tu 500, ngwina we tu tjikwaye, ona ndjo noho pe nomundu ngu tjita nao. Kengeze u tee okutara oviṋa tjiva noho neho rapeke kutja vi hapo omundu ngo tjiri, otji pe ri, okanatje tjiri ka vera poo omundu u verisa omuatje, poo u verisa omukwao, kutja ma pewa ombango, poo ma munu otjimariva. Oviṋa okuviri, amu kaposa, amu katonasana, amu ka paha okuzuva. Poo noho twende kovandu varwe ve kemuvatere kutja vi, mbwae mbi nomundu nai, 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 what is it? Mape ya rumwe airire ndji poo po inde, nu omundu ngo atu mu ya me vi. Okay, okutja karee nawa, ṱizasanee, u tee okutara oviṋa noho neho rarwe. Yeah, make great decisions. Okuhepa, pe ri nawa.